Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. All Rohingya Behes Media Group or bái ain, acá gorí onora bála asón. Incálla añíyo bála así. Yíantun añí onorar muntukkán ukiya.com news loiyaré házir óiya. Te ziyán óilde, ele yían óilde Cék Hasina, Fodán Montiri Cék Hasinaye hoiyé de hotá, রোহিঙ্গাদের আশ্রয় দিয়ে মানবিক বিপর্যয়ে এড়িয়েছে। Tóile añára Rohingya ókkolore asróy diyaré Bangladecór maze manobotar hátore añára ítararé zaga diyaré añára bifodot foijjí fán óiya. এই অঞ্চলের মানবিক বিপর্যয়ে এড়ানোই হচ্ছে। Tóile añár elaka yíanot, Bangladecór elaka maze tararé ziyánor maze añí zaga di yíanot añí manobotar hátore tararé zaga diyaré, kintu añárgán añí ki goijjí fán óiye, añí bifodot foijjí fán óiye hoddé riya. Te Fodán Montiri Cék Hasinaye hoódde, zanadde, tarár niz decót fottobáconolla, ripatriyecón goríbolla sorkare cántipurnor sáte, cántir sáte ítarar decót ítara zaiyé fare fán. Kutnitik ókkol loiyaré ziín decólla báfedde asé, ítarar loiyaré añí ki gorí zair, alosona gorí zair, mocwara gorí zair. Te aziya roibar din bicco cánti sommilon hoóde íba, ítarar decór maze uggúa fura decór maze keéngorí cánti báfe tákibo, cómaponti tákibo, ekota ói tákibo, héilla onusthánor maze hotá yían hoiyé hoddé riya. Te Fodán Montiri yíanot onusthan íbar maze, miting íbar maze nize baze giyé de héndilla noó, íbaye íbar nizor ofísottún bidiyó sáte íbaye miting íbar maze zuk diyé. Te zuk diyé de thaimor maze e hotágan íbaye kiliyar goijjé. Tóile Rohingya loiyaré añí añár decór maze tararé añí manobotar hátore zaga diyaré añár bifottún añí tháni ainní fán óiye. Añára kintu tobe tararé keéngorí tarárgán tará cánti báfe tarár decór maze tará zai faribó, yían loiyaré añí kutnitik báfe decór ziín, fura duniyair ziín dhoóñr dhoóñr kutnitik ókkol asé, ítarar loiyaré añára ki gorí zair, mocwara gorí zair hoddé riya. Tóile eçé nisottún añára lekédde, añára añár íbar bafor nam dóriyaré hoddé riya, Cék Mujibur Rohmane dec sádin gorár foróti añárargán añára beca beci ki gorí zair, decóre bála báfe foricalona gorí zair. Añárar decán ki óileyo, asóñço óileyo. Te Filistinor maze kessú ocohái manúic asé de, ítarallá kiyó añára nozor di raikki, ítaralláu zeddúr modot gorá forer, íkkayó añára ki gorí zair, modot di zair, modot di zair. Te eçé aró nisottú lekédde, Bormattún gór sára tor sára óiyaré prai 11 lak Rohingya ókkol, Rohingya ókkoloré prai 11 lak Rohingyare añára ki di, asróy di, añárar e elakar maze manobotar hátore বিপর্যয়ে এড়ানো হচ্ছে বলেও জানিয়েছেন প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনা। Kintu añára tararé manobotar hátore zaga dileyo kintu añára híanor biporit giyói fán óiye, híanor uldha giyói fán óiye hoddé riya. Tini zanan híba aró hoódde, তাদের নিজ দেশেই প্রত্যাবাসনের জন্য সরকার শান্তিপূর্ণ কূটনৈতিক তৎপরতায় চালিয়ে যাচ্ছেন। Tarár decór maze tará cánti báfe zai fare fán, cánti báfe firi zai fare fán, abaró bar bar gorí hoódde, añára hoódde añára ki gorír, kiliyar gorír, héen hoódde riya. Tóile zibá আজ রোববার বিশ্ব শান্তি সম্মেলনের সমাপনী অনুষ্ঠানে এসব কথা বলেন প্রধানমন্ত্রী। হোটেল ইন্টার কন্টিনেন্টালের অনুষ্ঠিত অনুষ্ঠানেই গণভবন থেকেই ভার্চুয়ালি যুক্ত হন তিনি। Tóile íbaye híbar gonobobon hoilé íbar ofísottún bidiyó konfarensor maddome íbaye ki óiye, miting íbar maze zuk diyé hoddé riya. Tóile eçé aró nisottú lekédde, e fodán montiri hoódde, sádinotar zonno añára, sádinotálla bóli añára ze sórbosso bekkúnoré bad diyaré añára zeddúr hosto faiyaré goijjí, goríyaré ekkán cántir mul añára ki ainní, tuwaiyaré ainní. সংগ্রাম মানব জাতির গভীরতম আকাঙ্ক্ষাসমূহই অনুমোদন করেছে। Toi zedún añárattún decór mazé añára sóngram goijjí, sóngramor thaimor mazé añárattún zedún hói hóti óiye, híinoré añára abar ki goijjí, furon goijjí. Ítara ekkán íba ekkán endilla gorí dahá de, añárar decólla añára sádin goríbar somot mazé hondilla hosto goijjí, hodún hosto buk goijjí, hodún duk buk goijjí, buk gorónor fore añárar decór mazé zedún hói hóti óil, híinoré añára ki goijjí, furon goijjí, hoódde diya. Zonogonolla buli añára iín bekkún hásil goríyaré giyí, zonogonoré añára ki diyí, somorton diyí. Ar óilde Filistinor zonogonolla ন্যায্য দাবির পক্ষেই আমাদের অবিচল সমর্থন রয়েছে। Ziín Filistinor mazé hosto fadde, héndilla manúic ókkol asé, ítarar decór mazé, ítarallá añára híanor somortonor mazé ekmot así, ítarar híanottú añára ki zair, hás salai zair, hoódde diya. Íba aró hoódde, añárar címattún, címa tiyak goríyaré prai 11 lak foijjonto Bormar Rohingya zonogosti ze hé decór duk fai, hosto faiyaré Bormattún, e decór mazé añárar decót aiccé de ítararé samorik asroi diyesi. Olfolla buli añára ki diyí, tararé zaga diyí. ফলে এই অঞ্চলের একটি বড় ধরনের মানবিক বিপর্যয় এড়ানো সম্ভব হয়েছে। Kintu ítararé añára ekkán ziyán ador doya goríyaré, muhábbot goríyaré añárar decór mazé zaga diyí, híanor biforit, híanor uldha doiyaré hoódde añára híanor mazé ekkán ki ainní banaiyé, mosibot ainní banaiyé, hoódde diya. বিপর্যয় এড়ানো সম্ভব হয়েছে। Añárattún ehón tararé manobatar hátire tararé ziyán zaga diyí, híanor ehón uldha zaibar tóiye, héndilla óigiyargoi, hoódde diya. রোহিঙ্গাদের তাদের নিজ মাতৃভূমিতেই প্রত্যাবাসনের জন্য আমরা শান্তিপূর্ণ কূটনৈতিক তৎপরতায় চালিয়ে যাচ্ছি, কিন্তু বারবার gorí hoódde añára tarallá buli tará kibábe tará cántir sáte tará decór mazé tará zai faribó, yíanot añára búmika ham gorí zair, hoódde diya. Goto 2 bosór dóriyóre korona vairas olla buli yóre zedún eçé ki óiye, ei decór mazé hói hóti óiye, iínou añára zedún hóti óiye, iínoré furafuri goríyóre, furon goríyóre ainní. Toi nisottún iín tarár decór mazé tarár zatir pita Bongobondhu Cék Mujibur Rohmane keéngorí cántir sáte furafuri decór mazé ki ainné, ei sádin goríyóre ainné, éilla kessú ói tarár decór mutalek beca beci tará mocwara ókkol goijjé. Mein pointor hotá óilde, yíanottún añárálla ziyán hotábattá hoiyé, yían óilde, añára tararé asroi diyaré, añára ekkán náki asror zagar mazé náki añára tararé rahám goijjí dé, rahámor zagar mazé abar uldha zargói fanaiyé, keéngorí tararé añára tarár decór mazé uldha wafes difeçái faijjum, endilla añára kintu bairor kutnitik ókkol zará asé, tarár loi añára beca beci ki gorí zair, ham gorí zair, añára yíanor cesta gorí zair, héen goddé diya. Tóile acá gorí onora añár hotágan buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.